Uko hatin züge sports hi tike hedo züge ba pa ve, ula, udu ba hu. Sports policy ko hi federal do ve, reservation of sports quota sü tike do zü hu. Sona wrestling hi tha, uko Chakhesang bi nu ba lu bi yin. Government of Nagaland, state hi wrestling hi ko, uko rüzü poti to, this is a, this is too much of a wrestling, Nagaland Wrestling Association today. So that tha, uko sü kesa, ki pusa, uko state rüzü poti to sü kesa, uko government poti da, so that sü pusa, tesi mi shada, so that sü pusa, uko ki mi yamba ma, wo da ko. I Chakhesang Wrestling Association for the first time open wrestling hi conduct thisa. Uko ni kuma sa, uko ni ko congratulation thiyo. Mu tha, wa phime mo tisi, uko hi. Wo, tengo ko si, hi, wo su ban, hi. Tha, encourage si hi. Tha jo, mu, tha jo na, wrestling hi, wrestling hi, ha sa ko so just mu ri ba ni. Kasa uko Wrestling Federation of India, uko Shino shi, shi küzü tsüne. Nipevelo Tsüzü, kezo, Nüveto Kezo. The first bout of the first Chakhesang Open Wrestling is about to start. The wrestler with the red waistband is Nipevelo Tsüzü and his friend, his opponent, Nüveto Kezo, is with the blue waistband. Jojo le shijo, no konzo za presto me. Teacher, mi ni tu ba de. Katü künao kütü kütha ni hi pütü zo küyo chepha kümüre sü ba. Pese kho zo re sü chepha kümüza sü ho pünye. Kütü ba. Zo, ikyo, zo, pese kho zo re sü.